Ngechuchuna nacagüe rü tá marü wena namaxẽxẽẽ i duü̃xü̃gü. Rü ngẽmawena rü Ngechuchuxü̃tawa ínayadaugü ga ñuxre ga chaduchéugü rü nümagü nixĩ i nüxü̃ yaxugüexü̃ na tagutáma wena namaxẽxü̃ i yuexü̃. Rü ngẽmaca̱x Ngechuchuna nacagüe: —Pa Ngúexẽẽruü̃x, Muĩyéarü mugüwa rü ñanagürü: Rü ngẽxguma wüxi ya yatü naxma̱x ngexacüyane nayu̱xgu rü name nixĩ i naenexẽtama ngĩmaxã naxãxmaxü̃ i ngẽma yutecü i naxma̱x na ngẽmaãcü naxãxacüxü̃ca̱x ya naenexẽ ga marü yucü. Dücax, nayexma ga sete ga nügüenexẽgü rü naxma̱x ga yima yatü, notürü tãũtáma naxãxacüyane nayu. Rü ngẽxguma ga naĩ ga naenexẽ nüxĩ́ ngĩmaxã naxãxma̱x ga yema ngecü, notürü yima rü ta nayu rü nangexacü. Rü ngẽxguma ga yima norü tamaẽ̱xpü̱x ga naenexẽ nüxĩ́ ngĩmaxã naxãxma̱x, notürü ngẽxgumarüü̃tama nüxü̃ nangupetü. Rü ngẽmaãcü gucü ya yima sete ga nügüenexẽ rü ngĩmaxã naxãxma̱x ga ngẽma nge. Rü gucüma nayue tãũtá naxãxacüyane. Rü düxwa ngĩma rü ta iyu ga ngẽma nge. Rü dücax, ngẽxguma yuexü̃ wena maxẽgu, ¿rü ngexcürücü naxma̱x tá iyixĩ i ngẽma nge? Erü gucüma ya yima sete ga nügüenexẽgü rü ngĩmaxã naxãxma̱xgü. Rü ngẽxgumarüü̃ ga Ngechuchu rü nanangãxü̃ rü ñanagürü nüxü̃: —Pema rü ípetüe erü tama nüxü̃ pecua̱x i Tupanaarü ore i ümatüxü̃, rü tama nüxü̃ pecua̱x na ñuxãcü naporaxü̃ ya Tupana. Rü ngẽxguma yuexü̃ wena maxẽgu rü tá taxúetáma tixãxma̱xgü rü tixãtegü, erü daxũcü̱̃ã̱x i Tupanaarü orearü ngeruü̃ tá tixĩgü i ngẽxguma. Pema choxna peca i yuexü̃arü daxchiga. ¿Notürü tama e̱xna nawa pengúe i Tupanaarü ore ga Muĩyé ümatüxü̃ ga naĩxacü ga iyauratanünechigaxü̃ íyaxuxü̃wa? Erü ngẽma orewa rü Muĩyéxü̃ ñanagürü ga Tupana: Chama nixĩ i Abráü̃arü Tupana rü Isaquearü Tupana rü Jacóarü Tupana. Rü ngẽma orewa nüxü̃ tacua̱x rü Tupana rü maxẽxü̃arü Tupana nixĩ rü tama yuexü̃arü nixĩ, erü nape̱xewa rü taxúetama tayu. Rü ngẽmaãcü i pema rü poraãcü ípetüe.